Inti Taytapash sumaklla achikyachijupan. Imashinallata kanajupankichik? Tukuykunallata aliguman aliguman kashpaka alipachami kapankichik. Ali shamushkakuna kanajupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antaguman. Kay washapi pi rimak yanapak Achil Karashka Rafael Pérez Anrango kapani. Kay Morlán llaktapi kanajupanchik, kay llaktakuka sakiripan Imantag kitilliman, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi. Rimarishpa kanajukripanchik Morlán llaktata ñawpaman pushak mashikunawan. Shina kashpaka kaykunapi paktalla yalinajupashun. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay TV. Tras de TV, su servidor, Achil Karashka Rafael Pérez Anrango. Estamos en la comunidad Morlán, que queda en la parroquia de Imantag, del cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador. Vamos a dialogar con los dirigentes de la comunidad El Morlán sobre Inti Raymi del pueblo de Imantag. Esperamos que nos acompañen en este diálogo. Ñukanchik kawsaykunamanta, yachaykunamanta riksishpa katinkapak, shinapash ñukanchik Inti Raymi punllakunapi, chaymanta ñukanchikpash kaypika asha rimarita charishpa katimukripanchik. Kallarinkapak sumak napaykuta chayachishpa alli kapanchikman, shutikutari nishpa alli kapanchikman tukuylla, imatallata ñawpaman apankapakka minkay tukushka kanakupanchik. Alli shamushka kapay, mashi. Ñukami kapani Manuel de la Cruz, Morlán ayllu llaktamanta, kay shinallatak ñukanchik kapanchik como organizador, Tas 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 Inti Raymipika kapani coordinador. Y agradecerle a cada uno de ustedes. Bueno, yo soy Yolanda Chávez, síndico de la comunidad del Morlán. Hatun napayta chayachipani, ñuka shutimi kapan Miguel Guaychico Fernández. Kay ñukanchik Morlán ayllu llaktapak pushak kapani. Yupaychapani tukuyllakunata kumpakushkamanta. Yupaychani, shinapash kaypi rimakripanchik mashi Rafael Pérez, nachu, paypash shuk medio de comunicación alternativa nipanchik, paypash ishkantin kaypika rimashpa katikripanchik, mashi. Alli punllakuta charipashun, tukuylla ayllukunaman sumak napaykuta chayachipashun. Yupaychani, yupaychani mashikuna, kay Morlán llaktaman kayachiykunata rurapashkamanta, kay hatun punlla Inti Raymimanta rimarishpa kapankapak. Alli shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kaykupi paktalla katipashun. Yupaychani mashi, shina kashpaka kallaripashun ashakuta riksishpa ñukanchik kawsaykunamanta, yachaykunamanta. Shuk shuk pueblokunami ashtawan ñukanchik runakunaka kawsaykunata charinchik, yachaykunata, ñukanchik taytakuna, mamakuna imashinami riksichishpa, yachachishpa sakishka kan. Kallarinkapak ashakuta rimashpa alli kapanchikman, mashiku, ashakuta, imamantata kay Tas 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 shutikuta hapishpa kanakupashkankichik? Ari, chaymi ñukanchikpaka Imantagpika tas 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 único chay tushuymi kashka kan, ishkay chaki nipanchik, chaykutami tushushpa rikuchipanchik, kawsapanchik. Ñukanchikka, ñukanchik taytakuna, ñukanchik mamakunami kay tushuykutaka, ishkay chakitaka ña tushushpaka Inti Raymikunapika ña celebración nipanchik, shinakunata kawsachishpa, kawsashpa, yalishpa kashka kanmanta, ñukanchikkunaka churikuna, ñukanchikka, ñukanchik wawakunapish yachakushpa ashtawan katichunka kay ishkay chaki nishka tushuytaka mantenishpa, ñawpaman pushashpa kankapami. Kay tas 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 tushuykunaka ashata washaman sakirikupashkachu o mana kashpaka shinchiyachishpachu shamunakupashkankichik, imashata kapan, mashi? Ñukanchikpa kay pueblo Imantagpi tas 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 nishkaka, chay tushuyka kanmi, ñukanchik uchilla wamprakunami ña chaykunatapash wakinpika kunkashpa katinkapak kakpimi ñukanchik ashata llakilla kashpa ñukanchik kay tuparikunapika chaykukunatapash rikushpa, shinchiyachishpa, ñukanchik yachakuykunata, ñukanchik tayta, ñukanchik mama, abuelakunapa tushuykunata ña ashtawan katichishpa kankapami. Shinallata kay tas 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 tushuyka ima taki nishpalla, vihuela, chaykunawanchu chaykunataka sumakta kawashpa tushun kashka? Ñukanchikpa takipika kapanmi kay vihuela nipanchik, guitarra nipanchik, shinallata bandolinwan, shinallata ñukanchikpa Inti Raymipika rondinpashmi, chaykunawan takin, flautakutapashmi, shinallata flautakutapash yachakukunaka chaykunatapish takishpa kapan, shinallata chaypika churukukunapashmi ñukanchikpaka chay pukushpa ña chaykunawanmi kawsapanchik Inti Raymita. Sumakpacha kapan, mashi. Mashi Rafael Pérez, charipankichik imapash tapuykunata? Shinapacha, kay Tas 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 Inti Raymi, hatun punlla nishpa riksipanchik. Imakumantata kay raymitaka paktachinakuparinkichik? Ñukanchikpa pacha, inti pacha kawsashka ña chayamushka kanmanta, ñukanchikka kay, ñukanchikpa allpa mamita, ñukanchikpa pacha mamita, ña ñukanchik kay pachakunapi pukuchishpa, ña mikunakukunata, chay pukuchishka murukunamanta ña kutin shinallata upyanakukunatapash, chay jora nipanchik, nachu, chay ñukanchik murukunata shinankapa, aswankapa. Ñukanchikpaka ña, ñukanchikpa aswaka upyaykuka kapanmi, mana yanka mishki, mishki aswaka kapanchu. Ashakuta nishpaka ñukanchik taytakunapa nika ña kutin ashakuta pukuchishpa, ashakuta ña kaniriku nin wakinkunaka shina. Chay kanirikutaka chay wiru caldotami nikarian shinallata, chaykutapish na mishkitaka, yapa mishki kashpaka bichuchinlla nishpa, wiksapi kurukunarami ashtawan wirayanka nishpa, nachu nikarian. Chaymantami ñukanchikpa aswakuka ashakuta pukuchishpa, mishu shimipika fermentashpa ninchik ashakuta. Chashnakumi ña upyashpa kanakupanchik ñukanchikpa kawsaypika, shinami kan aswaku. Ninanta ña pukurin, pukurishka nachu. Pukuchishpa, puchukurikushpa. Ari, y chaykunataka ima watapita ña chaykunaka ashata ña washaman sakirishka, mashi? Chaykukunaka watan watanmi ashakuta washaman, washaman sakirikun kan, imashpa. Chay aswakutaka tukuy chay kawsana, tukuy kushikuymanta upyana mikunakuta shinashpami shinakarian. Kunanpika ña aswakutaka ladoman churashpa, chay cola ninchik, gaseosa ninakunchik, chay upyaykunapi ashtawan ña kutin rikushpa, chaymi kunkaykuna kashka ñukanchik upyana aswakunataka sakirinakupashka washaman. Entonces, ñukanchik kay raymikunapika rikushkanchik, chaykunataka ña kutin aswakunawanllatami ñukanchikka tushuy shinchiyachin, ñukanchikpa kawsaytapash, ñukanchik cuerpopallata shinchilla tushunkapaka aswata upyashpami ashakuta llashallapash, chakikunapash tas, tas, tas uyachishpa tushunkapaka kapan. Ashtawankari ñukanchik kawsaykunapika tal vez mana Inti Raymitalla shuyan kashkanchik, nachu, yalishka watakunapi mana nishpaka, nachu, Coca-Colata, nachu, kichwapika chuntaku yaku nin. Chaykuna manara tiyakpika ashtawankari imapash minkakunapi, llankaykunapi, allpa llankaykunapika maymanta aswashpa charik kashka tayta mamakuna. Chaykunaka, chay kawsaykuna tiyashpa katinka, mashi? Ñukanchikpapika wakinlla tiyukunami de repente wakinpika ruranrami kay ñukanchik pueblo Imantakpika imami kashka kan, ashtawankari kay kuñaji nishpa riksin wakinkunaka, wakinkunaka kaniriku nishpa riksin, chaytaka ñukanchikpaka kay pueblo Imantakka ashakutaka ladolla kan kay kunuklla pushtukunaman, chaypimi wirukunataka ña caldokunata shina kutashpaka chaymanta apamushpa wiru caldokunataka chaypimi pukuchik kan chay kaniriku nishkakunata, chaykunawanmi rurak kashka ñukanchik tayta mamakunapash chayman llamkankapak rishpa, kullkikunata maskankapak rishpa chaykunawan paktachinkapak. Kunan pachakunapika chaykunapashmi sakirishpa ashakuta kunkarishpapash rikushka kanmanta, ñukanchikka chaykunatapash yuyashkanchik, kawsaykunataka kutin kutin yuyachishpami ñukanchikpash kawsana kanchik yuyashpa. Mashi Rafael Pérez, kanchik mashi tapuykuna. Ari, shinapacha kay mikuy murukunata rikushpaka chaykunatapashchu kay raymikunapika paktachipankichik? Mikuy murukunapika shinallatami ñukanchikpa yuyaykunatapash ña Inti Raymi chayamukpika ña, chaypika chakishka murukunatami kay pachapika rikupanchik, nachu? Chay chakishka murukunapika rikupanchikmi de que ña sarakukuna, maykan albisikukuna kashpapash chaykunapash mana, chayku murukunaka mana shuklla kan. Tukuy murukunami chaykunaka tantanakushka kan. Uchu hakupi nishpalla, uchu hakuka mana kanchu solo sara hakulla, sino que ña uchu hakuka ña tantachishkaku, murukunata tantachishka, ashtawan mishki mikuy, más sabroso nin mishu shimipika, shina mikuykuna kanmantami, shinallata aswapipash ñukanchikpash rikupanchik de que aswaka ashakuta tantachishpaku, ashakuta mishkiyachishpa kapan. Aycha mikunakunapi rikushpaka, aychakukunataka ñukanchikpa shinallata ñukanchik wasi atallpakukuna, shinallata kuchikukunata, shinallata wiñachishpa ña kay pachakunapika kay murukunawanllata ña wirayachishpa, chay ña hatunyachishkakuna kaymantami ña chaykunatapash ña kutin maskarishpa, aychakukunawan chapuchishpa mishkiyachishpami ñukanchik mikunakunata mikupanchik shina kay raymikunapi. Yupaychani, mashi. Bienvenida, compañera, estamos en vivo y en directo. Cuéntenos un poquito sobre de las vivencias, ¿no? Los que nos están observando, los que nos están mirando. Cómo podemos en este momento hablar sobre las vivencias aquí en la comunidad del Morlán, es otro de las comunidades que realmente se espera bastante durante todo el año este gran fiesta que es para nosotros, para la comunidad, ¿no? Como pueblo quichuas. Hablemos un poquito sobre de la vestimenta. Usted está ya con la vestimenta especialmente de nuestras mamás. Un poco, ¿cómo se ha ido perdiendo? ¿Cómo le ve usted? Exactamente. Bueno, en esta ocasión del tema Inti Raymi, nosotros sí estamos justamente enfocado en todo eso, ¿no? Como ya comentaba sobre la comida, ahora el vestimenta. Nosotros como jóvenes hemos estado observando, pudiendo identificar de que hay muchas pérdidas. Realmente en la actualidad estamos perdiendo nuestra identidad, dejando de vestirnos, dejando quizás también hablar en nuestro propio idioma, como decimos, nuestro mishki shimi, ¿no? Entonces, realmente esto ha sido año tras año que en las comunidades, lastimosamente, se ha estado yendo perdiendo. Entonces, como podemos ahora mismo observar, estoy vestida de pueblo kichwa. Todavía no estamos con vestimenta realmente coordinado de la comunidad, porque ya exactamente esto representa a la pérdida que hemos tenido, porque realmente nuestra vestimenta de la comunidad del Morlán es el famoso pitu camisa, que en la actualidad ya recuperando pueblo kichwa Imantag se ha ya buscado de recuperar y ya tenemos, pero no es así tan fácil, sencillo conseguir como cuando nuestros taitas y mamas se vestían, ¿no? Entonces, en la actualidad, poco a poco, más bien estamos buscando, queremos fortalecer, revitalizar nuestra identidad con nuestros usos y costumbres y nuestras comidas y nuestras vestimentas propias y también nuestro mishki shimi. Por ejemplo, ahorita, ¿cómo estamos? ¿Nos podría decir también la vestimenta, el nombre, por favor? Sí, claro. Por ejemplo, nuestra blusa, en este momento que me pueden ver, no es el pitu camisa de la comunidad del Morlán. Aquí en la comunidad del Morlán justamente existe pitu camisa. Es realizado una camisa directamente con las mismas manos de nuestras taitas y mamas. Hasta la misma, el tejido es elaborado desde inicio, por ejemplo, desde crianza de los borregos, extracción de la lana de la oveja y el siguiente, el proceso hasta llegar a hacer el pitu camisa, hasta hilar, por ejemplo, llegan a la hilada y el ovillo y luego ya entran a los telares para tejer lo que es la pitu, prácticamente tejer pitu camisa, ¿no? Que es nuestra blusa, nuestra camisa es cuadrado en el pecho y todo es tejido a mano. Antiguamente solamente mezclaban con algunos colores que tenían solamente cintitas nomás, ni siquiera bordados. Y obviamente con la evolución poco a poco yendo actualizando, como se dice, ya existió bordados también. Pero sin embargo, pitu camisa en sí no tiene bordados. Tejido de la lana de oveja y con el coloración dan solamente con algunos tipos de cinta coloradas, ya, de colores. Pero hecho a mano, ¿no? Sí. No, no, la cinta no es hecho a mano, no. Ya. La cinta es de una especie de tela nylon. Ya. Sí, solo cinta, color, entonces, única. Eso es lo que vestían. Las mujeres, ¿no? Sí, daba coloración a pitu camisa, sí, exactamente. De ahí, igual como podemos ver, aquí tenemos nuestras famosas fachalinas rayadas. Fachalinas. Estas son fachalinas rayadas que realmente identifica al pueblo kichwa Imantag y sus comunidades, ¿no? Ya. Estos igual, las fachalinas igual son extraídos de lana de oveja, elaborado a través de telares a mano antigua. Entonces, estos son nuestras vestimentas, fachalina y pitu camisa. De la misma manera, obviamente tenemos hualcas, que creo que al nivel de pueblo kichwa, Imbabura, tenemos hualcas, y antiguamente sí, hualcas han sido diseños muy admirables, muy diferentes, muy diseñados, no como en la actualidad que podemos ver hualcas sencillos, solamente hualcas de una sola forma, algo así, porque yo he podido evidenciar, podido conocer a través de nuestros taitas y mamas, existen hualcas de muchos diseños. Ya. Que todavía representaban lo que era antes de quizás llegada de los colonos, ¿no? Entonces realmente muy admirables, hasta en los hualcas, y así también se ha mantenido todavía en algunos nuestros mamas y taitas que son ahora mayores, ¿no? Eso. Y también el anaco, igual como podemos observar, anaco es de la tela actual. Ah, claro, sí. Actual es. Porque al menos el anaco, la vestimenta en sí era elaborado todo de la lana de oveja. Todo lana. Todo, de oveja. Todo.